Wayilin wa takurt allati wis tmam ɣid ula ɣid trit. Atasli tatahan walikum yuruni sigad yamana. Atasli tatahan walikum yuruni sigad yamana. Walikun tilani gam tisura ufus Allah yamana. A yemma, a kem-irḥem Ṛebbi, issusɛu fell-am. Tefnit fell-aɣ ccbab-nnem d ṣṣaḥt-nnem. Tut fell-aɣ takerrayt aylliɣ d-nmeqqur. Tṣebṛet i baba lliɣ ur ta dar-s yat. Tṣebṛet-as ula lliɣ immut, ifel-akem iseggasen ḥdanin. Ar d-id-ackaɣ ar tizi nna as-tt-inna ugayyu-ns. Ur jjun syafaɣ s leḥnant-ns. Iddu kullu ma yezrin. Iddu ula ma fell-am izrin. Tizi lliɣ isker labas ilindi ar s-iqqar-in: Yamma n Ṛebbi a ṭṭafut ɣilli n kull nra. Yak d nettan d leḥder. Yawi s-ḍayyaḍ ad tkkusuf aylli f kullu tut immi takerrayt. Ɣẓan willi nnanin: Iɣ immut baba-k, tsudut afud n ma-k. Iɣ temmut ma-k, ar tendillift ɣ iswak. A kem-irḥem Ṛebbi a yemmi. A kem-irḥem Ṛebbi. Ssi Ḥamid, manzakin? A k-iḥfeḍ Ṛebbi. Isɛed Ṛebbi i ufqir. Amin. Afqir ar k-ijhid a meskin. Izwar-aɣ s sin. Kiyyin ukan a f izreb. Kiyyi lli d-isḍer nnikaḥ, ur ta jju tskert tameɣra. Amma lukan ur ta kniɣ, bismillah. Tiɣ a nna f ak nniɣ izwar-k ufqir. Isɛed Ṛebbi kuyan. Yallah, yallah, ddit nit, yallah. Ajj-iyi ad ftuɣ d mmi iɣan imik. Yallah, a t-inɣi. A k-iḥfeḍ Ṛebbi. Fiɣ-am a Ɛica rrḍa. Hati ur rad teẓret abla afulki. Ad ur tasit lhemm i ḥtta yat. Kullu mad am-tra lxaṭer, ra t-taft ɣ tgemmi-ad. Fell-ak ixlef Ṛebbi a lḥajj. Fell-ak ixlef Ṛebbi? Wah, max tgit tinebgit? Hati lall n tgemmi ad tgit. D iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, ra ɣid tzrit tudert-nnem ɣ lehna d lxir d ɛla xir. Ɛica. Ɛica, hati ur riɣ a kem-ẓerraɣ tuhelt. Ssneɣ is icqa a tfelt tigemmi n baba-m d ma-m, lli ɣ d-kullu tnekrt, d lli ɣ a tesyafat s leḥnant-nsen. Ssneɣ is icqa. D kra d am-ittumman ɣila, iga kullu dar-am amaynu: iɣerban, iḥuna, lefrac. Maca iɣ t-inna Ṛebbi ar d temyurt, ar teskart ɣ tgemmi-nu ɣaylli trit. Ḥtta yan ur rad am-issexṣer lxaṭer. Ɛica. Ɛica. Tuggan karḍa n Ṛebbi ay argaz, is akk teṭṭaft kra n wudem? Ur tḥeccemt? Kullu midden ḥaḍren ɣ tmeɣra n baba-k, ikka tfejjij, abla kiyyi a gis ur illin. Kiyyi lli s ixṣṣa a tegt amezwaru ar tesberrakt d midden, tggawert ɣid ɣ tgemmi waḥduk. Kemm ziɣ ɣemkinna ka tsaqqurt. Ax, ma d ak igguran? Yak labas? Wah, iɣ ira ad tkra yid ɣer-s lxaṭer. Wa zaydun nekkin ur ra ftuɣ akk s tmeɣra a gis ẓreɣ lmenker. Lfeṛḥ. Llah yester ay argaz. Zud ukan kiyyi zud gma-k Ḥasan, ḥtta yan ur iḥaḍir i lḥajj. Wah, ur ra nit iḥaḍer Ḥasan d iɛezzan. Ɛlih. Nekki hayyi ftiɣ ad asen-in fleɣ lefḍur. Is d helli ad d-uckiɣ ɣilli ɣ baddleɣ leḥwayej-inu. Iyeh, ɣikann a teskert lliɣ d-tewwit leḥwayej, sbadel nit udem ssaɛa s tayyaḍ, bac ad twalfen imezgan-nnun s taqqurt. Ḥasan ur iḥaḍir. Bismillah. Ɛica, hak cc, ad ak-ifk Ṛebbi lxir, ṣṣaḥt d ṭṭwil. Uhuy a lḥajj, ur a settaɣ, ur dar-i ma ɣ izray. Cc ɣir yan, arem-t ukan. Is akk jju temḍit? Ya, ɣar awi-t. Bismillah. Samḥ-iyi, samḥ-iyi a Ɛica, ur am-tga lerzeq. Ur gis bas a lḥajj. Is iyi bedda ttinit a lḥajj, malaku? Ṣafi, hati giɣ argaz-nnem. Qqra-yi s yisem-inu. Tḍayft-aneɣ a lḥajj. Wa la la, tenna-yi daɣ lḥajj. Ɛica. Faṭim. Xali. Manik a tgit a illi? Labas a xali. Merḥba, merḥba. Bismillah. بسم الله. Ɛica. Isɛd Rbbi, isthnna. Amin, amin. Manik a tgit a xali? Is tsunfit cwi zɣ rrmuyt n tmɣra? Imma kmm a Ɛica? Awa, nckr t i Rbbi s mknna iga lḥal a illi. Imma rraḥt ur tlli ɣ ddunit. Bdda ittazzal ufgan ar d ikcm akal. Tɣẓant a xali. Bismillah. Iwiɣ awn d imikk ma s a trẓẓam laẓ. Hak ɣid tiwin n lfḍur. Ma f tssiḥlt ixf nnm a lalla Faṭim? Ihnna lḥal a xali. Imma is awn inna kra laxbar f Ḥasan? Laxbar n Ḥasan laḥ tn a illi. D ɣayann a s ittu f ar gis swingimɣ, wa zɣ mani t iswan. Wallah abla lɛjb aya. Wah, yucka d imil s tmɣra, imikk ilaḥ t. Illa ɣinn kra. Exactement. Ɣayann a mu ttɛjjabɣ. Nkk d lli sul ur ttahlɣ, rad nniɣ ɣayann a f t laḥ. Mais ixṣṣa k a xali a tẓrt ma tskart. Zayd ar sis ttlit inna ɣ illa, tawit t id. Bien sûr, ɣayann a rad skrɣ. Is ka nniɣ ar kiɣ, acku ɣilad ar sul ttackan inbgiwn, d ad akk ur zrbɣ, a ur imil yack id sul. Awa, ad as issinf Rbbi ma ihrcn. Ad t id irar Rbbi ɛla xir. Amin a illi, amin. Bismillah-at. Zayd a Ɛica. بسم الله. A ljmaɛt, gat awa tawala i wawal. Atirkad arkad txrqurm, gat tawala i wawal bac ad issan bnadm mad ittini. Iɣẓan lfqih. Wa ljmaɛt, han ɣaylli ttinim ur illa. Tasim awal ɣiklli ur iga. Walaynni a lmqddm, darun a d ikka ɣayad, ur d darnɣ. Kullu ma illan is a fllas isawal, ig t lidaɛat, ttilivizyun. Mayad ur d nukni a t irbrn. Tɣẓant. Mac ixṣṣa ad tssnm ttjnid is fllaɣ iga wajib. Ig wajib kullu f ayt tmazirt. Tili gis lmṣlaḥa i iɛrrimn ad swwrn. Rad gis lmdn mnnawt tɣawsiwin. Zun tayri d ssiɛr n tmazirt. D kullu wanna ɣ twffrnt ccuruṭ, zɣ Ṭanja ar Lgwira. Tɣẓant a lmqddm. Tayri n tmazirt d ssiɛr nns illa ɣ idammn nnɣ. D wanna ittinin kra bla ɣika ur fllaɣ yacca. Ayyih, mayad nmcucka fllas. Walaynni ur rad asn nqbl ad awin timɣarin, acku ɣayann ur illi ɣ lɛwayd nnɣ. Tɣẓant. Tifrxin ad tnt awin s lɛskr, flnt tawja, flnt tigmmaw nnsnt. Uhu a gma, halla s lfuraḥ d iffuɣ unck ann gi taḍṣa. A kn awa ihdu Rbbi, han ɣaylli ttinim ur illa. Hati ttjnid ur iga bzziz f tfrxin. Tanna ka iran a iftu s lxaṭr nns. Is nit tḥqqaqt ɣ laxbar ad a lmqddm? Ma igan is ḥqqaqɣ? Han willi nwalanin ar snubbucn, ar ttlin ar kiɣ ufan kra n tɣawsa lli ra tn issufɣ, ssufɣ ayt tmazirt. Han ur imkn ad skrn kra n lḥajt lli ra iḍrru tamazirt. Awa, ma sul tram? Ma ɣ a tswingimt? Tssnt ukan ma ɣ ra swingimɣ. Tsxuf iyi tgmmi lli gis ur tlli Ɛica. Tga tgllint, tssnt ukan iɣ tt inn shuɣ ɣid ur tga. Tudrt ɣikad ad tga a Rabiɛa. Afgan iɣ idda ar d iffal lmakan nns. Tafruxt uncknna tra tkk t ammas n tgmmi n ayt dars, iqqan d ad d sul yack yan wass lli ɣ ra tfl tigmmi n ayt dars, tddu s talli igan tinns. Iga t lḥal. Mac iɣ ttahl s tgadda nns. Ur d lliɣ aɣ ka tskr lxaṭr, ttahl s uciban a unck n babas. Litihal larzaq a iga, ur illi s lɛmr. D lḥajj rad gis ithlla. Ẓr nit d tamɣra lli as iskr, kullu tamazirt ar fllas tsawal. Iga t lḥal. Nskr tamɣra tfulki, ar fllas isawal ma imẓẓin ula ma imqqurn. Mac illitnɣ, is ra taf lxaṭr nns ɣ tudrt nns nɣ d uhu? Tayri, tiɣzi n wussan as tt id ittawin. Is ak ukan lli nniɣ. Matta ussan ukan. Awal ann lli s tnnit, ɣaylli as d iwin larzaq nns ntta ayann. Ɛli, ha atay. Lqhwa ad riɣ. Ɛli, ha atay lli s iyi tnnit, hati iwiɣ t id. Walakin nniɣ am riɣ lqhwa. Ur a wddi tlla. Waxxa, lqhwa ur tlla. Aywa, imma imkli? Tlla ɣinn tirmt lli d iwiɣ ɣ tmɣra. Ad ftuɣ ad ak tt ssrɣɣ. Fk tt i iḍan, tawit gisn lajr. Mla d is tt riɣ, ukud ftiɣ srs. Nkk a wddi, wa ḥqq Rbbi, ar iyi ḥfant. Ur sul fhmɣ walu. Yuf am. Kra n laxbar f Ḥasan? Ur dari llan, ula riɣ ad tn id awiɣ. Kraygatt yan ar iskar aylli ka ira. Allahumma tiqar. A k awa ihdu Rbbi a Ɛli. Imil iɣ as ijra kra ihrcn igllin. Tggawrt kiyy ar ɣi tsaqqurt. Hati ntta a ra isaqsa, ur d nkki. Awa, imil iɣ as ur yufa. Wa Ɛli, han baba k ihul f Ḥasan igllin. Mani ɣ at illa baba? Skr gis ɣ tanna lli ka tra. Anna wa Rbbi, Ɛica tga tadrwict. Tga lli s mknna tga. Ad as isɛd Rbbi tgllint. Kmmin tgit tadrwict. Wa ur d tiwit laxbar. Ɛica n babas. Wallah ma kn id iwin abla ṭṭmɛ. Wani wallah ur tri tawi amucka. Isfufay imli ur gin asgana, ikcm-t-id lɣerḍ akken isnskr lkdran. Isfufay imli ur gin asgana, ikcm-t-id lɣerḍ akken isnskr